Mma Ino. Ete Ino. Mbo wawat. Yak kawan iwek. I can do all things through Christ who strengthened me. Osia 400, 400. Ete Ino, bet kaña. Ñka mi ufọk iba. So ubonam die? Ọkọk nsọkkọ ubọk mi. Mbubo yak ndi ufọk later later, mbubo akpa ọkọk. Abasi akpakan, akpanyaña afo ñkut mi. Alright. Seruman. Oh, ebinam die? Sia ufọk mi ibaha, yak inam ke ikọt. Ina ikọt. Yes o, let's improvise. Mbeni, iba yak improvise, mbeni. Ete Ino. Saña. Iyo, Ete Ino, da kaña. Mbọk o, Ete Ino. Mbọk o, mbọk o, mbọk o. Mbọk o, so kete kete tambari kolam mi ndina. Eka abo ikpan te mi nina, ina ikọt. Wadi, wadi. No, dise, dise. Nam mi ina ikọt. Nam. Okay. Ado ndiọñọ afo imi ado, imi ikọñ itat. Ado mma. Stop, tañ uduọ inie, akukọñ fọsọk akawak. Sorry, for ide for abat ke second. Mbat ke second ye minute. Nọ blow job. Yes. Blow job? Yes, sir. Blow job. Ay! Mma Ino. The job. Nọ the job. Mma Ino. Ete Ino, ñkebo yak unọ blow job, munọ the blow, nọ the job. Pero mi enyọ tom nọ. Ah, ah, afo ase aba mi edi ñwan. Udiọñọke blow job? Ndi ido blow job? Blow job oro nyem. Oh! Ete Ino. Ana se enọ ko. Ete Ino. Ami mmediọñọ ini oko. Mma Ino, iya. Ambat ke ami nnam. Ayari anak ko. Apa tu? Ayari anak ko. Iya, iya, iya. Inua, inua idoho etok mkpọ. Mmiben utọ mkpọ, mmidiọñọ naña aba, mme eyie, mme iyieke. Mme ema ekpịk ke inua oro. Ayari anak ko. Ema e-circumcise. Mmọ ese e-circumcise. Iya. Wawat. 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 Wo, wo, andomo Bluetooth. Amandomo Bluetooth. Amandomo Bluetooth. I know. Kuyak esido. Nsidi o. Ke mi do mbọm, yak nse nnam, yak do ke utọ mkpọ oro. Se aba. Okay, ada imi ikpo ubọk Abasi. Ay, apa beki? Apa beki? Apa beki owo Russia? Ben. Ete Ino. Awin mo oko. 30,000. Iya, nke okot eda inem. Ida, da nnam. I can spend the whole world for you. Main on me. Many MB, but you know, snake in the monkey shadow style. Snake in the, I really want to say, "Baby, do they want to cross quarter?" Afo cross? I want to do it. Uma ama do. Ma uyem squirt nnọ. Squirt. Squirt? Ete Ino, ndiọñọ ada. Ake ndiọñọ ido. Udiọñọ squirt? Iya. Idoho se ami ndiọñọ. Squid Game. Ake ndiọñọ ido. Iya. Squirt ado mma nnam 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 nnam. Mmeben ubọk ñwañ, ñwet nsọñ nsọñ nsọñ. Asọñ? Nte edi. Imi, yes, nsọñ. Nte edi, yes, crash. Crash. Ayanam die? Mmọñ asiaha. Mmọñ asiaha? Mmọñ asiaha ke wilderness. Mmekekere afo odo ata ñwan. Mme owo esik eyeyem yak mkpọ aba ba nsam nsam nsam, afo eyeyem yak mmọñ asiaha, nsitọk ikim ufọk. Eka abo ikpat mmọ. Ete Ino ke ebo yak nditọk ikim ufọk. Abo ke edo squirt. Eh, squirt. Nnamma utọ ndisime oro. Ye, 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 mmema squirt. Ana nam yak mma. Ete Ino, nsinamma oro, nsitọk ikim ufọk. Se mbo, ya, oh, the important of this squirt emi edo ke ñkema mkpọ mfo nsai, ansai. Last time ama añwai idem ndito. Unie etap? Anye ñkebo duben ñwai. Ubo duben, afo duben. Unie etap, Ete Ino, unie etap? Ñkeme etap anko ke inua. Aya ukuben. In fact, nditọk ikim ufọk, nnamma aba. Nnọ ndia ñam. Afo ndia ñam. Afo ebiñadia nte idoho ke? Munọ nyem. Nnamma. Mma Ino. Ete Ino. Mma Ino, nte ekponoke idem, ben nọ. Nnọ ndia. Mma mu mmọ yak mi squirt. Nnọ ndia.